Immikkoortoq arfineq-pingajuat, Leif Hamrep atuakkiaa Frederik Heilmannip nutsigaa Christian Peter Christiansenip atuffassissutigivaa. Kingullermik killiffigaara timmisartortartut inuusuttut Kaja aamma Peter silarlussuarnerani nerisassaarutivikkamik. Kaja sapiisiataarluni anorersuarmi nerisassarsiulunnermini orsuaasanik pissarsisimasoq angerlaallugillu maannakkut iganialerai. Tikipparpullu kapitalit qulingiluaat, qulequtaqartoq anorersuaq qasukkarpoq. Kajap qulleq ikippaa igannguartillu apummik immeriarlugu ikkullugu. Qiimasaavilluni oqalorusaajutigaluni assani uluttuuterusaarpai. Peterip sannikannerluni aputip aagiartornera alapernaaseqalugu isiginnaarpaa. Kiinaa asingagaluaqaluni nuannaarpalunnerulersimavoq. Aappili oqalorusaaraluartoq akinaveersaartutut illugu. Isai pissusissarinngisamittut allisimapput qaamaavattutut ilillutik tarrajuttumut isiginiarneranit pissuteqarunarlutik. Sivisunaavilluguaasiit imeq qalanniarusaarpoq. Kajap orsuaasat issukuluiaqqissaarpai orpikkallu qalipai pingasut panernikut ikumasumut ilillugit. Avalequtimineq qalipaajariarlugu aalaterusiuppaa. Orsuaasat qaaserluariaramik igap naqqanut kivipput. Arriitsumik arroriartorput miseqqatullu kinertigiartuarlutik. Kajap aalatertuarpai. Aalaterunni aluppaa paasiniartutullu illugu alumerarluni. Mamarisassaanngivikkaluarpoq qasilillualaavilluni. Nerineqarsinnaasorli malugigamiuk qalannissaa erinitsaattuuippaa. Peter sequngerluni sinngusaalersimavoq. Kajap annilaangagikulullugu isigaa aalaterujuinnarlunili. Ilaanneeriarluni aalarnera supiimisarpaa igaami qalalernerat arajutsinaveersaarnermik. Taamaallunimi igani aqqarpaa qullerlu qamillugu. Orsuaasat arruissimapput qajuat kinertilluni issortitamut eqqaanarsilluni. Nerisassat, nillerpoq Peterillu puugutaa kuisivigalugu. Sanianut ingippoq orngatigullu akkerlugu puugutaata sinaa qarninut tutsillugu. Peter oqummersilaarpoq qinnganilu eqillugu. Tupigusuppalulluni isigigaani Kajap qiimmassarniannguatsiaannarlugu qungujuummiffigaa. Oqummerseqqilaarniarluni aatseriarluni niaqqisassaamivaa. Taamaalisarlunilu tallimariarluni oqummersisarpoq. Peqqinniarunnaannguatsiarputit, Kaja pilerpoq. Sivitsulaariarpat immaqa nerinerusinnaassaatit. Qanoq igaagit? Ajunngivipput, Peter akivoq sinngusaaqqilerlunilu. Kaja arrilaarani nererusaarpoq. Puugutami imai aarloorutiinnarlugit nungukkusunnerugaluarpai. Aqajaqqumili iluarinngeriarpagit kingunissaa siooraginnarlugu taamaaliunngilaq. Aqajaruatami imaqannginnera sivisuallaarpoq. Ullup ilaagut Peter nakussatsigiartorusaalerpoq. Erininarseriarnani Kaja iggersaaleraraaq nutaanik qalatsiniarluni. Akornatigullu igaami sinnerinik kissaaginnartarniarluni. Qalattullu Peter tunisaraa tunniuttakkani amerliartorterusaarlugit. Uluai sinngortigiartorusaalerput eqeeriartortutullu ililluni. Siumukarluartutut ilivoq. Soorlumi ullumiimmat isikkua takullugu taamaalikasissanngitsoq. Unnuttoq sinileriarami ila anersaartorluangaalerami anerneralu assigiinneruleqaluni. Tassalu nakkaanarunnaallarluni. Aqaguani ullaakkut nittaakkunnaarsimavoq. Anorersuaq suli taamaakkaluarpoq perseraluarlunilu. Anorersuarli qumaamisimavoq. Ullaakkorsiutissatik nerivaat ullormullu pisussat nalusatik isumaliutigitsiarlugit. Kajali eqqissilluni uninngangaatsiarneq sapivippoq. Neriuuteqartuarpoq. Atugarliuutiginerpaassatik anigorsinnaalinnguatsiarpaat. Anori qumaariartorusaaginnarpoq. Ulloqeqqanut aallarsimalersorlu Kaja anivoq. Krydsfineri ulimaallu nassarlugit. Qangali pilerisuutigiuarsimavaa eqalunnik misiliiniarnissani. Illuikkamut ungasinngitsumik kuunnguaqartoq nalunngilaa. Kuunnguaq taanna ersittumik kooqanngitsoq nalunngikkaluarpaa tamarmi sikusimammat. Ilaatigulli sikua saattunnguussangatippaa qularinagulu sarfarnerusinnaanissaa taamaassasoq. Orsuaasanik nassaarami assaanermisut assaalerpoq. Aputaali issuneroriarami assagakkuminaannerugaluartoq soqutiginagu ingerlanniinnalerpaa. Siullermersullu assuata tungaa apummik qarmariaramiuk sukkalisaarnerulivippoq. Nalunaaquttap akunneri qaangiussorput. Qassutit miiteri pingajussaat qiteqqullugu takissuseqarput. Taamaammallu assariikkani suli annertusaqqaarallartariaqarpaa. Aput aqitsoq nivattuaalerpaa. Manngernersaalu qarmaliuttarniannguarlugu. Taamaalluni siku tikikkamiuk nivaattani igeriallaataa ulimaammik siku putunialerpaa. Unnuleriannguallartoq marlunnik putuaa aappaa angininngorlugu. Tassanngaanniit orpikkap avalequtaa putup aappaanut anngussinnaanngorlugu. Naammassigami qassutit illuikkamiittut aavai. Qisussamaatiminnillu orpikkanik takkajaanik peqingaartumillu tigusilluni. Sikumut pigami orpikkap avalequterai tamaasa piiaqqissaarpai. Sikullu putuisa akuttussusiat uuttortarlugu. Takissusia naammagunavippoq. Isuagut aminnerusukkut allunaasaq takisooq qileruppaa. Sannikannersumillu sikup putuagut mangullugu. Putup illuagut nuinngitsiarpoq. Asulu siku issunermik talini isukkaarlugu mangukkaluaramiuk inorillugu. Erngullu nillarinnaasup attornissaa pilerinarpallaarani. Eqqarsalertunnguarluni illuikkamut uterluni aallaqqippoq. Orpigarlu isuata illuagut avaleqummik quppakumik qilersuuffigisani tigoriarlugu uteqqilluni. Orpigaq sikup ataanut manguppaa. Iluatsitsivillunilu orpikkap sikup ataanut mangutami isua nuisillugu. Orpikkap isuaniittoq avalequsiminerup quppakoq qilerussani iluaqutsiullugu qangali allunaasaq naatereerpaa amuarlugulu. Putup aappaanit putup aappaanut atassusianeq ajornarunnaarmat qassutit isuisa illui allunaasamut qileruppai sikullu ataatigoortillugit amualerlugit. Tamaasa nakkartikkamigit isuisa allunaasartaat orpigaminernut sikumut ikkussimasaminut aalajangerpai katannaveersillugit. Malugilerpaa tassaana taarsilersoq. Tassalu qasunini qiiaamisaarninilu malugilerlugit. Eqalunnik napittoqarnissaa utaqqigallarniarlugu isummeraluarpoq. Sivitsorianngitsorli qiiavallaaleqigami utaqqiniarnerigaluani asoorulluaannarpaa. Aammalumi utaqqissagaluaruni taarpallaalereerpoq. Qassutit takuneq ajornarseerlutik. Allatut periusissaqanngimmat angerlaannartariaqarpoq aqagumut qaammarnissaanut takusaqqissamaarlugit. Kaja angerlariallartoq Peter orsuaasanik igajuataartoq. Atisani qerillutik tikkungaaluttuinnaat peeriarlugit naalluppoq kigaallassaammillu qipittorluni. Puuguttani kissarluartoq tigumialeriaramiuk miseqqiamillu kissaaqqimmik najoqqaaleriarami qangali tassa uunnagiartuaannguarsi. Eqqumiikkulukkaluarpoq, pilerpoq anersaarujussuarlunilu nangilluni. Maannakkut misigisagut inimut sakkutuut nerisarfiannut iserluni neqiminernik siatanik kaffimillu kaaginillu nerisassisitaanermit ajunnginnerunnguatsiavipput. Ukiullu qanoq ilinera eqqarsaatigissagaanni soorunami nerisarfivik tassanilu nerliussusigineqartartut illuikkamiinnitsinnut misaartukkatsinnullu assersuutassaanngivikkaluarput. Tamannali soqutaanngilaq. Sumiissuseq eqqarsaatigissagaanni tassani misigisat ilorrisimaarnerlu ataqatigiivittarput. Taamaavippoq, Peterip taperserpaa. Suut tamarmik assigiinngitsumik pisarnerattut illuinnarpoq. Eqalunnik pisaqarnissarput ilimanarpa? Taamaalluarsinnaavoq, Kaja akivoq. Finnmarkimi tatsit tamarmik piniarfigineqarneq ajorput. Tamaani eqaluit tassaqaana qassutinik sianigisaqarpat? Sikup ataani siornatigut takunngisaannakkaminnik siumuissagaluarunik alutorinngitsoornavianngilaat. Aqagu qassusiariaruma iluamik pualasuunik eqalussimanngitsoornavianngilagut. Ullaakkorsiutissapalaanngillat, Kaja qularpalunngivilluni oqarpoq. Aqagulu anorersuarunnaareersimassaaq. Kajarip ilimagisaa eqquuppoq. Ullaakkut iteriallartut tupinnaannartumik sila nipaqanngilluinnartoq. Kaja tupigusulluni naalaaraluarpoq. Pissiinnavillunilu aqqarteriallaataa illuikkap ammarnanut seeqqummerpoq. Nittaalannguaqanngilaq qatsungalluinnarlunilu. Nuissat arriilleruloorlutik ingerlaarusaarput, qaqqat qulaatungaat pujuinnannguamik nuiaqarlutik. Piitsa masseriarluni qungujuinnarpoq oqarlunilu: Eqquippat? Qajussamik aatsitsissaanga? Uatsilaanga, Kaajerip nangerallarpaa. Akunnerup qeqqaluunniit qaangiussiilaariarlugu. Aputaajaaqqiartussaassaanga. Silamut anillanneq nuanniallassusia. Naami assumut orlersimaarnarpoq. Anersaartorluarnaq. Anorersuarallarmat ersinngersuup ataani Kaajerip misillertarnersuani eqqaanngitsuunngilai. Kuuk qassuserfini ornitsillugu niperujoortuarpoq. Qanilligamiulli pissanganersuarmik nipangerallarpoq. Ilimagisaminit amuteqannginaarpaa. Assaalertuinnarlu putusami aappaa qangali qulaareerpaa. Qajassuartunnguamik allunaasaq tigoriarlugu nusuallattarpaa. Malugileramiullu qassutini pikeriaallapallattoqartoq nuannaammernerujussuarmik tuffigineqarpoq. Pisaqarsimapput. Ataasiinnanngualuarpalluunniit annaarusunngikkaluaqaa. Allunaasap illuatungaani qilernera nuisinniarlugu aputaajaalerami qanga qajassuannguarsi. Aputaaluunniit nivalluarnianngilaa. Aputip iluanut talini manguinnarlugu qilernera peerpaa. Pissiinnaq putuata aappaa uterfigipallappaa. Seeqqummeriallaataalu assaannarminik aputaajaaqqissaalerlugu. Taava qassutit qaqinnialerpai. Qaqillugillu pisinnaasannguani tamaat qittasarpoq, silaaruttutullu ililluni illuikkap tungaannaanut nilliasarniarluni. Tupinnakasiguna eqalunnik pingasoraarsimapput. Ataaseq angajaavissuaq marluk minnerumaarlutik. Qassutit qerrutiinnaqqunagit imermut nakkarteqqaarallarpai. Ikkuteqqinnissaalluunniit nukingigai. Savini tiguaa, uumarisaavillunilu eqaluit naavisiippai, erlavilu piipallariarlugit arpaannaq illuikkamut angerlaallugit. Nilliasarneranit Piitsa pasitsaarsimalluni apummik aatsitsinialereersimavoq. Aasiilli nerilluataakasipput. Eqalunnik allani taama mamartigisoqarnavianngilaq. Najoqqakkamillu allamik taama mamartigisoqarnaviarani qajortuutillaramik. Nerpittorulooriarlutik saaninnguinut allaat milluaqqissaarpaat. Kingornaluunniit neriassamaatissaminnik toqqorsilaratik oqallutsisimaaqalutik qaarsillaativillu neripput. Nereerlutillu inuulluataavillutik uerngarsalaalerput. Kaajerilu nerisaminut pingutilluni perusuingaarami akunnerup qeqqa missiliorlugu naallusimaarallarpoq. Naallusimaareerami nukittuallavilluni suliniaqqilerpoq. Qassutit siaaqqeriarlugit napiaaniutissani 12 ikkuteqqippai. Naammassigamigillu ikumatitsivik eqqaalu aputaajaqqissaarpaa qisuttoriarlugulu kukullugu. Kukutsereerami arfinileriarluni pakkusisarluni qisussanik illuikkamukaassivoq. Ulloqeqqata missaani suliariniakkani tamaasa naammassivai. Illuikkap ilua kialaartuinnanngormat panersiivissaqqiilerlugu Kaajerip iluatigut atisaminik alersiminillu errorsivissaqqiilerpaa. Atisai ilorliit kiaguffiunikuunermit oquillisoorluinnarsimapput. Taamaattullu atuinnassallugit iluarunnaavillutik. Timimi isuutanera kigaallassaatip annoraaminertaata ilaani panertoriarlugu tuluujuni ilorlinngorlugu ativaa. Kigaallassaatillu annoraaminertaata ilaanik isikkani poortoriarlugit kamippani ativai singersorlugillu. Naammassigami qassuserfimminukarpoq. Ernganullu nillariinnarmut errorlugit. Qassutit susaarsimapput. Pakatsisimakululluni uterami ikumatitap qanittuanut atisani manivai panerserniarlugit. Eqalunnik isumalluusersimannginnertik kingusiinnarmik uggorilerpaa. Unnugu qulleq qaammaqqusiullugu misiliigaluarina, Piitsa pilerpoq. Ilumulli kakiaaniutissaqaruit, tassa kakiak eqalunnut kapisiniut marlunnik pingasunilluunniit suugartalik. Takussavara, Kaaja isumaliorpasilluni oqarpoq. Kisiannimi aamma siku putua anginerusariaqaraluarpoq. Qanoq isumaqarpit? Allakkut siku putusuugukku, qullerlu iluaqutsiullugu eqalunnik qanillisaaniarlunga misilittuugukku. Isumatusaarnerujuippoq, Pitsa akivoq. Suli tarrajusserianngitsoq Kaaja eqalunniaraluttuarnissaminut piareerpoq. Sikup qaava annertuumik aputaajareerpaa. Putoriikkamilu akornatigut kuup sinaanut qaninnerusukkut siku putoreerlugu. Taarsilersorlu illuikkamukarpoq qulliisorluni. Ingerlasillunili isumaliutigilerpaa qulliup ikumanera sikup ataanut seqersitsissutigissallugu sakkukippallaassasoq. Qulleq tigullannguarnagu qisussanik tigusivoq. Sikullu qaaginnaanut ileriarlugit kukullugit. Iluaqutaanerugunavippoq. Imaallaallu aamma utaqqinermini uunnassimaarfigillualerpaa. Minutit qulit qaangiutinngitsulluunniit qassutinut napitittoqarpoq. Aalaniataavilluni qassutit amuarpai marlutsiarsuarnik eqalussimasut. Aatsaat tassa piniaasaq, Pitsa. Perlissangavallaarunnaartariaqarput. Qularisassaanngivippoq kuup tasertaa eqalunnik ujameriattoq. Qanoq ilioriarsinnaanermik paasisimaqalaartilluni Finnmarkimiinnissaq aarleriinnagassaannginnguatsiarpoq. Minutit tallimat qaangiuttullu aamma qassutinut napitittoqaqqippoq. Tassanili amuanngikkallarpai. Qassutit allunaasartaat sukaqattaangaalermata pituffii mangulluartiterpai. Aatsaat piumallerami qassutit amuarpai taama ilimagaluit arfinileraarsimasut. Unnuaroriarami pueqqortittuuippoq. Kaattussaajunnaarallarput. Qassutit iverteqqippai ikumatitanilu qameriarlugu angerlarpoq. Tupinnaqaaq, Pitsa allamik oqanngilaq. Kapitalit qulingat. Inuilaamit tikeraartit. Ullut ingerlapput. Sila allanngorarpiarunnaarpoq. Illuikkamilu inuuneq aamma taamaappoq. Kaaja ikumatitsiuarpoq. Taamaariarmallu ujarak illuikkap iluani kiluaniittoq kissatsilluariarmat illuikkap iluata kiaa assigiinnerulerpoq inigiuminarsivillunilu. Errortanik iluagut atisaqaleriaramik errortanillu alerseqalerlutik allanik oqorsaaseratik isersimaarsinnaalerput. Taamatullu siniffigisaat alliarisaallu nillertiavallaarunnaariaramik siniffikkuminarsivipput. Ullormut pingasoriarlutik sisamariarlutilluunniit naammatsivillutik nerisaraluarlutik nerisassamaataat ilajartorusaaginnarput. Eqaluttarisartagaat amerliartorput. Ilaatigullu napiaaniutinik aqissertarniarlutik. Illuikkap silataatigut qarmaanut tunngatillugu toqqorsivissaminnik Kaaja pequusiviliorpoq. Tassungalu eqaluit aqissillu ooriaannanngorlugit saleqqissaariikkat ilisarpai. Inuilaami inuunerat eqqissisimanarsivippoq. Sulili nuiaarutivinngilaq. Ilaatigullu qilaap killingiusaavani torsusuunik taartunik nuiaqartuarpoq. Kaaja taamatorsuaq ulapigunnaarpoq. Taamaaleriaramilu ilaanni ulluunerani aliikkutariinnarlugu tatsip qaaginnaagut orpikkanik ilioraalluni angisuukuluunik SOS-iliorpoq. Qisuttartarpoq nerisassiortarluni. Ullaat unnuillu tamaasa qassusiartarluni napiaaniutillu takusartarlugit. Issiaarnerusalerpoq nassaarineqanngilernertillu isumaliutigisarlugu. Immaqa sumiiffimminnik nalunaarutertik eqqortuusimanngilaq. Silarlussuaq qaangiummat Altaminngaanniit Kautokeinominngaanniilluunniit helikopterinik nunakkulluunniit ujarliartortoqarsimanavianngikkaluarpoq. Paasisinnaanngivippaa qinerlerfissaata avataannarsuaniissagunik. Nunalli asseqannginnamik maannakkut suna kukkussutigisimassaneritsik isumaliutigisinnaanngilaa. Sumerpiaq issanerlutik paatsiveqartinngivippaa. Illuikkap ilua qiianarsisimasoq unnuami Kaaja tupappoq qiulivilluni. Ikumatitaq qamingajavissimavoq. Massiimiinnariarluni avalequtaalugit naluppai uninngalertorlunilu ikuallalluarsiillugu. Suli taamaanniarluni silami tarrup ataani nipimik tusagaqarsorivippoq. Suussasoq paasinngivippaa. Nipili anorsaannguup siorsunneringilaa ikumatitalluunniit ikumarpalunnerinagu. Imunga naalaaqqissaaraluarpoq tusaqqinnaguli. Ila niperpallavippoq, isumaliorpoq. Suaarpallannertungajavik nipeqarpoq. Eqiivippoq. Minutsini pingasuni sisamani naalaaraluariarluni tusagaqaqqinnginnami innaqqippoq pujortaannilu kukullugu. Misarpallatsitsinaveersaavilluni arriitsuararsuarmik pujortaanni milluttarpaa. Aarit tutsiuteqqippoq. Ungasippaluppoq. Suaarneq. Suaarniviuvoq. Peter. Uisaannaq Peter sanimut suaarpaa. Peter. Tuaviinnaq qipini peerpaa. Tassalu kamippalersornialerluni. Aggerpalupput, annaanneqalerpugut. Qanga anertikkaasannguarsi. Peter itilliusaannarluni massitsiterpoq. Ilumoorpit? Nippaativillugu aperivoq silammullu ujassoorniannguarluni. Maannakkorpiaq? Taama unnuaatigisoq. Ilumoorpunga, Kaaja oqarpoq. Suaartoqarpallappoq. Erseqqivissumik tusaavara. Ungasiinnarmiippaluppoq. Silammut anillappoq. Ikumatitallu sanianut qeqqilluni. Uhoi! Taarnerinnarmik suaarpoq. Uhoi! Uhoi! Anersaarnaveersaaginnaq akisussamik naalaalerput. Peter sassartersimavoq niaqqi silammut anillatsillugu. Pissangaqalutik minutsit marlussuit naalaarput. Taava Kaaja suaaqqippoq. Assanilu sulluartaasiullugit tamanut tamaanga saaqattaarluni nillialluni. Unnuaqigamili suna niperpallanninnguassaa. Anoraannguup suialaarnera ikumatitalluunniit seqquallattarnera pinngikkaanni sunnguamik nipisiassaqanngilluinnarpoq. Sinnattorsimavutit, Peter nikallorluni oqarpoq. Sinnattorlunga, Kaaja pilerpoq. Maannakkutut eqeersimatigalunga tusaavara. Eqqumagama ikumatitaq qisuppara pujortarlungalu. Marloriarlunga tusaavara. Kaaja suaaqqikkaluarpoq nipaattuaannarporli. Nipi anorip tungaani pisuusimassaaq, pilerpoq. Uangalu anori assorlugu suaarnera tusanngiinnartarsimavaat. Anorip tungaanut qanillattuigaluassaanga suaaqqittarlungalu akineqarsiillunga. Aloqutini apusiutit tiguai ungersulerlugillu. Marluullutik tusaasaqalerput. Suaarneq sivisunaavillugu nipittoriartoriarluni kingumut nipikilliartortoq. Kaaja nikutsilerpoq. Tusaaviuk? Isussuppoq. Uneqqissaarit, Peter suangaallalluni oqarpoq. Uneqqissaarit, suaaqqillariaanak. Peter pasitsaataqannguatsiarmat Kaaja uneqqissaaginnarpoq naalaaqqissaalerlunilu. Minutsit ataaseq qaangiuppoq. Nipi tutsiuteqqippoq erseqqisseriarluni soorlulu qanilleriarsimalluni. Angutit inuusuttorsuit marluk qeqqiinnarput sivisuumik aalariaraluaratik. Inuup nipiginngilaa. Amaqqut, Peter nalunaallivilluni oqarpoq. Kaaja akinngilaq. Amiilaammernerali kiinaa qiviaannarlugu nalunaallivippoq. Piumassuserinngisaminik niaqqi malartippaa qulaannanilu umerulerlugu. Taartuinnaviuvoq sumininnguamik ulloriangasunnguaqarani. Timmisartorfissaqqinngivippoq taamaattorluinnarlu ikiortissaqqissungasunnguaqarani. Apusiutini peeriarlugit illuikkamut pulavoq. Oqaaseqanngivilluni ingippoq avalequtiminermillu kamippani aputaajarlugit. Tusarnaareerparput Kristian Pelle Kristiansen atuffassisoq atuakkamik nangeqattaartumik Timmisartoq 832 qaaqqusivoq, immikkoortut arfineq-pingajuat atuffassissutigivaa.